Ay, gatang. Ya, gua tuh sampai anak-anak dan ya, itu ya.